Kompañeiru, irmaun, husi Konselleiru Nasionál KHUNTO ninia, partidu KHUNTO ninia, ne'ebé ho ninia membrus órgauns sentrais partidu, tebes hodi mai hamutuk ho partidu na'in hira ne'e, iha ha'u-nia sorin-sorin. Atu hamutuk ho povu Baucau, hakat dala ida tan ba segunda ronda de eleições presidenciais. Permite ba ha'u hodi hahi'i, ho ha'u-nia onra boot tebetebes, Baucau-oan sira ne'ebé fó votus ba ha'u, hodi manán kedas iha primeira ronda. Ha'u dehan nune'e ho onra boot tebetebes tanba ha'u bele manán iha Baucau. Manán líder boot na'in-rua, ne'ebé mak sira na'in-rua tau hamutuk iha boletin de votu. Ida Xanana Gusmão, ida Ramos Horta. Ha'u manán sira na'in-rua iha Baucau. Dala ida tan ha'u hakarak atu repete. Maibé mezmu ke sira na'in-rua, mezmu ke doutór Ramos Horta manán iha fatin, iha distritu sira seluk, iha distritu sira seluk mós Lú-Olo nia votu la mamuk ida. Ho be Lautém nian, ho munisípiu sira seluk hodi ba to'o iha fronteira, Lú-Olo nia votus iha. Tanba ne'e duni maka hakat ho Ramos Horta ba dala ida tan ba segunda ronda. Ha'u fiar metin ba povu Baucau, i partikularmente ba kamaradas Buiberes ho Maubere sira, juventude oan sira Baucau nian, katak iha segunda ronda ida-ne'e, dala ida tan Baucau mai simplesmente konfirma de'it ha'u-nia vitória ba segunda ronda ida-ne'e. Maibé permite ba ha'u atu hatete mós ba Baucau-oan sira, atu ita hotu-hotu tenke matan moris, neon na'in nafatin. Tanba ba iha eleisaun ida agora daudaun, eleisaun ida ke importante tebetebes. Ou hili Prezidente da Repúblika ida ba povu Timor-Leste ninian, ou hili prezidente ida ne'ebé para atu bele bá sobu fila fali órgaun de soberania sira. Ha'u dehan nune'e tanba kandidatu ne'ebé ho ha'u konkorre ba iha segunda ronda, nia deklara publikamente katak bainhira nia manán, nia sei disolve